Anna Marsha, ꓮ ꓠ ꓟ ꓫ ꓥꓳ. First daughter of J. Russell and Gertrude, and they had 11 more daughters, granddaughters. ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓑꓸ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓠꓬ ꓥ. I just want to say greetings for Aunt Ruth, daughter of J. Russell. She is still living. ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓮ ꓠ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓹ ꓢ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓠ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓒ ꓡ ꓥꓳ ꓬꓳ ꓕꓱ ꓮ ꓠ. And also my mother, Lo Yi Mama, and she sent her greeting, and I want to read just a short note from her. ꓡꓳ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓥ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓗꓴꓸ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓜꓶꓻ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓹ ꓐꓷ ꓮ ꓪ ꓬꓲ ꓟ ꓚ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓚ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓒ ꓡ ꓥꓳ. But I want to say that I grew up in Mulashidi and I had a wonderful childhood. I lived there 9 years and I go down to the river and I picked chichesas and I helped ꓚꓲ ꓚꓲ ꓢꓶ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓬꓲ stink bugs. ꓬꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓡ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓚꓲ ꓢꓶ ꓖꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓚꓬ ꓘꓳ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓜꓲ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓑꓲ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓪ. Learned to ride my bike down at the triangle of grass. ꓔꓲ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓑꓲ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓪ. So here's an encouragement note from my mother. ꓬꓲ ꓟ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓗꓴꓸ ꓘꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ ꓢꓶ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓯ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡꓳ ꓪ. I very much have you in my heart. I have a story when I was coming from Myitkyina first to Muladi. ꓥ ꓘꓶꓸ ꓙꓬ ꓖꓽ ꓟꓽ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ ꓢꓶ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓼ ꓝꓸ ꓤ ꓖꓽ ꓟꓽ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓚꓲ ꓠꓽ ꓙꓳ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓡ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪ. And we had to travel by horse from Myitkyina to Muladi, and Marsha, me, I was 2 months old, and we traveled in a little box. ꓥ ꓠꓬ ꓦ ꓐ 2 ꓟ ꓙꓳ ꓢ ꓦꓵ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓚꓲ ꓠꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓖꓲ ꓟ ꓙꓰ ꓢ ꓟꓴ ꓜꓲ ꓡ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪ. But it was time to go over a river on a very flimsy bridge, and my mother was riding on a horse. ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓜꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓙꓬ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓪ꓿ And she said, "Lord, help me." ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓡ꓿ But the horse went partway across the bridge, but then the horse knew that the bridge would not hold and she would fall. So the horse went back, and then she got off the horse and walked across. ꓓꓽ ꓖꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓡ ꓞꓰꓻ ꓡ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓓꓽ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓞꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓡ ꓢꓲ ꓚꓱꓹ ꓪ ꓬꓰ ꓪ꓿ And then she walked over, and what she was thinking about the situation is, if a horse knows how to protect you, how much more God knows how to protect you in your life. When you are going through trials, hold on and know that God is with you. ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠꓬ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓟꓸ ꓔꓯ ꓢ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ꓿ And always remember that God leads us across the bridges of life to our heavenly home in heaven. ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓚꓱꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓗꓳ ꓐꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓱꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓘꓳꓽ ꓖꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓫꓬ ꓟꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓟꓬ ꓔꓱ ꓡ ꓟ ꓟ ꓢ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓢꓶ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓟꓯꓻ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓡ ꓝꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓢ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓕꓽ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓙ ꓣꓳ ꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓢ ꓟꓳ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓚ ꓪ ꓔ ꓟꓯꓸ ꓢꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓗ ꓟꓵ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓼ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓙꓱ ꓙ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓒ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓔꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓡꓳ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓴꓹ ꓟꓳꓼ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓬꓸ ꓟꓯꓼ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓮꓽ ꓓꓶꓸ ꓟ ꓘꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓪ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓳ ꓔ ꓟ ꓗꓪ Gospel Radio Broadcasting ꓐꓯ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓴꓹ ꓥꓳꓽ ꓚ ꓔꓶꓸ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓪ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓢꓶ ꓟꓳꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡ ꓘꓪ ꓕꓯ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓴ ꓘꓪ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡ ꓥ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓪꓯꓼ ꓔ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓽ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓫꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓟꓸ ꓟ ꓮ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ꓾ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ꓾ ꓧꓪꓽ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓮ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤ ꓠꓱˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓮꓸ ꓟꓬꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓳꓽ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓳ-ꓔꓳ-ꓢꓯ-ꓘꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓣꓳ ꓢꓶ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓚꓱ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓟꓶˍ ꓥ꓿ ꓟꓬ ꓢꓲ ꓑꓳ ꓟꓳꓸ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓺꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓹ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓬ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓝꓲꓸ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓒ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓛꓲ I am okay꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓠꓬ I am okay ꓐꓯ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓯꓸ ꓠꓯꓸ ꓔꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓡ ꓢ ꓙꓵꓹ ꓡꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓸ ꓡꓲ ꓪꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓪ ꓒꓲ ꓠꓷꓹ ꓔꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓚ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓞꓹ ꓫꓵ ꓮ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓯꓸ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓬꓰˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠ ꓔꓴ ꓟꓬ ꓞꓲ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓬꓰˍ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓔꓬ ꓫꓵ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ I am okay ꓡꓰ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓳ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓔꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓔꓳ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓶ ꓥꓳ ꓫꓴ ꓥꓳ ꓚ ꓔꓶ ꓟ ꓥ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓔꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓥ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓮ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓪ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓫꓴ ꓟꓳ ꓚ ꓔꓶ ꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓡ ꓥ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥꓳ ꓫꓴ ꓟꓳ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓥ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓤ ꓛꓱ ꓙ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓠꓬ ꓟ ꓥ ꓠꓯ ꓗꓹ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓮ ꓟꓬ ꓔꓲ ꓥ ꓐꓴ ꓥ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓠ ꓠ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡ ꓥ ꓮ ꓟꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓑ ꓙꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢ ꓢꓲ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓥ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓪꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓢ ꓟꓳ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓣꓱꓽ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓮꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓪꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓟꓬꓱ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓪ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓱꓹ ꓤ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓹ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓛꓬꓼ ꓟꓬꓼ ꓣꓱꓽ ꓓꓳ ꓐꓳ ꓑ ꓡ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓗꓳ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓢ ꓟꓳ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓱ ꓢ ꓡ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓪ ꓒꓲ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓙꓽ ꓣꓳ ꓥ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓪ ꓥ ꓟꓬ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓒ ꓡ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓘꓪ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓛꓬꓼ ꓟꓬꓼ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓣꓱꓽ ꓓꓯ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓔꓳ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓬꓽ ꓟꓬꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓲ ꓡ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓔꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓡ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓡ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ Golden Triangle International Christian Leadership Seminar ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓘꓳꓽ ꓘꓳꓽ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓡ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓡ꓾ ꓡ ꓪꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡ꓾ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓡ꓾ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓶꓽ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓥ ꓥ꓿ ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓘꓳꓽ ꓕꓲ ꓦ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓘꓳꓽ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓘꓳꓽ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓘꓳ ꓣꓳ ꓠ ꓪꓽ ꓣꓷ ꓢꓲ ꓠ ꓡ ꓟ ꓐꓳ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠ ꓟ ꓥꓳ ꓥ ꓠ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓡ ꓟ ꓘꓴ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓚ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓽ ꓕꓲ ꓘꓳꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓢ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓟꓳꓽ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓥꓪꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓗꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ anti-human trafficking ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓬꓰ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓙ ꓡ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓙ ꓡ ꓗꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓔꓳ ꓗꓳ ꓘꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓛꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓕ ꓮꓳ ꓖ ꓠ ꓢꓯ ꓫꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓥ Rafa International Foundation ꓠ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓶ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓬ ꓟꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓪꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓪꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔ ꓟ ꓢ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓥ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓟ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓘꓶꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓔ ꓔꓲ ꓔ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓳ ꓡ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓔꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ protection center꓾ child protection center of survivors of human trafficking ꓕꓲ ꓡꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓚꓬꓴ ꓔꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓚꓬꓴ ꓔꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓗꓳꓹ ꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓥ ꓗꓳꓹ ꓡ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓥ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓶꓽ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓷ ꓙꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓐ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓝꓲ ꓥ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓓꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓢꓶꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓒ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓓꓯ ꓙꓰꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓸ ꓟꓳ ꓐꓴ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓫꓬ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓸ ꓤ ꓐꓴ ꓗꓯ ꓠꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ACS ꓗꓪ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓚ ꓔꓬ ꓥ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓟꓯꓸ ꓢꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓪ ꓗꓪ ꓣꓯ ꓩꓲ ꓙꓰ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓔꓯ ꓡꓯ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓝꓲ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙ relief works ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓘꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓱ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓥ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓓ-ꓪꓵ ꓪꓴ ꓙꓳ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓣ-ꓠꓲ ꓪꓴ ꓙꓳ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓕ-ꓟꓲ ꓪꓴ ꓙꓳ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓹ-ꓐꓲ ꓪꓴ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓒ ꓙꓱ ꓡꓯ ꓧꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐ ꓡ ꓟꓬ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓥ ꓕꓲ ꓓꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓬ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓹ-ꓐꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓥ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓖꓶ ꓔ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓥꓳ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓙꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓝꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓫꓵ ꓡ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓡꓱꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓒꓵꓽ ꓮꓸ ꓑ ꓪꓴꓸ ꓥ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓪꓴꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟ ꓖꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓐꓹ ꓙꓽˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓻ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓚ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓚ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓒꓬꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓚꓳ ꓑꓳꓸ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓳꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓥꓳ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓢꓰꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿